Snăn lŏ hĭn kâo ăt ƀuh bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk Aê Diê čiăng phung găp djuê leh pul anak čư̆ čiăng Dega drei hlăm dôk čar Dap Kơ, hlăm Thái Lan, hlăm čar Amêrika. Anăn hĭn drei srăng hriăm klei bi blah tal tlâo lu anak mnuih ñu, klei lač, klei bi blah ngă anei. Snăn sĭt nik klei anei ñu mâo leh ênuk đưm đă hlâo dih, klei bi blah tal dua ñu pia kết thúc là thŭn 1945, đa ñu pia chiến tranh thứ hai đã kết thúc. Anăn hĭn dơ̆ng anăn msĕ si Mi plĕ bom nguyên tử ñu trăn leh anăn sa asăr anăn, tlâo tŏk, dua anôk, snăn drei ƀuh klei jing bi lu snăk, klei snăn. Anăn hĭn msĕ si ênuk knal tuč drei anei. Tui si klei Aê Diê blŭ hlăm hdruôm hră Yêrêmi, kdrêč 17 êlan 9. Ai tiê mnuih bŏ hŏng klei čhŏ jhat ƀai. Hlei pô dưi thâo săng klei anăn? Amâo mâo pô dưi săng anăn. Anăn hĭn klei bi blah ngă, bi blah ngă lăn ala, bi msua lăn ala, bi mmiă. Klei ngă khua, bi mmiă klei prăk kăk, bi mmiă mthŭ, leh bi mmiă klei đăo, leh bi mmiă klei ala hma, ala sang, ayŏng adei, mah jiăng, djuê anei, djuê dih. Msĕ si drei hmư̆ hing ară anei hĭn. Leh msĕ si phung pia Trung Quốc, leh anăn lu phung čar mkăn msĕ čar Amêrika, leh anăn drei ƀuh djăp čar anei hĭn lu mta klei bi blah ngă. Snăn msĕ si đa tham ô, đa tham nhũng, đa lu yơh, mâo biă. Ƀiădah ară anei hĭn drei ƀuh čar ênuk phŭn dô dih, leh knŏng mâo čar Amêrika yơh thâo jing bom boh ñan anăn nguyên tử anăn. Ară anei hĭn drei ƀuh lu boh čar thâo jing leh hlăm bom nguyên tử anăn. Anăn msĕ si, tơdah klei bi ngă, si srăng jing lăn ala anei huĭ si dih, srăng rai jih. Srăng rai ƀiădah ñu truh klei bi blah anăn. Ƀiădah knŏng klei bi blah mă msĕ si klei boh phao tuang đa dih asăr, dih asăr, dih ƀuh ênuk anăn klei knhâo knhăk anei dih, ăt dưi djŏ jih leh mơh, ăt dưi huĭ leh mơh. Snăn yơh. Snăn yơh klei bi blah anei. Hdơ̆ng mnuih, msĕ si Êđê hŏng Yuăn, Yuăn klin anei. Ngă kơ anak čư̆ čiăng Dega drei. Čuă jih djăp mta anăn, msĕ si klei bi blah ngă leh anăn. Anăn msĕ klei bi blŭ ară anei, ñu srăng truh klei bi blah tal tlâo. Ƀiădah klei truh tal tlâo, mơ̆ng anăn truh. Yua anăn hĭn drei amâo lăn kă lăm kăn ôh brei drei hriăm, brei drei thâo kơ klei Aê Diê blŭ, đa snăn. Snăn hlăm hdruôm hră klei Aê Diê blŭ, hlăm 2 Timôthê, kdrêč 3, dơ̆ng êlan 1 truh êlan 5 si ñu blŭ. Hruê knal tuč, leh anăn dua mâo lu ênuk dleh. Lu ênuk dleh, si ngă ênuk dleh? Klei mkrưh, klei mgao, klei kčŭt, klei khăp kơ prăk, klei bi mŭt kơ ayŏng adei, klei čŏng, klei ăl, klei nač, mđĭ drei pô. Anăn yơh, leh anăn hưn klei luar. Hưn klei luar, leh lu hdră êlan, ƀiădah klei anei, drei amâo čiăng hmư̆ ôh. Mâo Aê Diê ktrâo leh drei. Brei drei mă tŭ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Ƀiădah anăn, hlăm Timôthê, hlăm hdruôm hră Yêrêmi, hlăm hdruôm hră Mathiơ dơ̆ng kdrêč 24 anăn si ñu blŭ. Êlan 43, leh 44. Srăng lu mnuih srăng djiê, leh lu mnuih srăng mâo klei rŭng răng. Snăn hlăm Y-Luk kdrêč 21, êlan 9 truh 10 si ñu blŭ. Hruê Khua Yang truh, leh anăn amâo mâo pô dưi thâo. Mmông diih amâo mâo mĭn ôh, drei amâo mâo mĭn ôh, mmông yơh srăng mâo klei truh. Ƀiădah klei bi blah tal tlâo ñu srăng truh yơh, klei prăp miêt kơ hĭn djăp čar, djăp anôk leh prăp miêt klei bi blah. Tơdah ñu amâo prăp miêt ôh kơ klei bi ngă, đa phao, đa tuang, đa dih asăr, đa dih phiơr, đa jing pia đa đăm dơ̆ng ƀơ̆ng huă. Msĕ si čar ñu amâo dưi dôk ôh, ñu mơ̆ng anăn dih ñu ngă anăn. Anăn yơh si phung khua mil sir ñu, msĕ si chủ tịch, tổng thống, leh ñu amâo dôk, ñu amâo mâo jăk ôh, msĕ si klei hưp ham kơ ngăn drăp leh ktư̆ juă mơ̆ng ƀuôn sang. Nik nak phung đăo drei yơh mâo klei kjham dih. Ƀiădah phung mră ñu amâo thâo klei sang ôh anei. Brei drei mâo klei mdih, brei mâo klei hdơr tơ anei. Êlan 15, êlan 19, êlan Luk 21 jing tu. Hruê knal tuč, Khua Yang srăng hriê. Tik tak. Len pia tik tak, amâo mâo, kâo amâo thâo. Msĕ si dôk truh leh ti nuê. Srăng truh kơ drei ăt msĕ mơh. Snăn hruê anei drei ƀuh djăp čar. Klei kông jing, blei phao ktuang, blei dê sar, blei ti pơr, đăm, bi blei. Msĕ si bom nguyên tử, đa hạt nhân. Anăn dôk ñu čiăng, anăn dôk ngă, anăn jing prăp mĕt, sem blah, anăn lah. Phung mơ̆ng dê, hlăm dê mơh, diêm mĕ. Phung gŭ hlăm êa ksĭ, phung êa ksĭ mơh, diêm mĕ. Phung hlăm čuă êa ksĭ, Yuăn pia hăn đảo, snăn ăt ti ñu mơh, ti ƀuh răng hĭn Trường Sa, Hoàng Sa, ăt hĭn ñu. Ñu mdei mơh, ñu Yuăn pia Biển Đông. Mơ̆ng dê anei. Sĭ lăn anei, sĭ ala anei. Anei ƀuôn sang yơh, kơ jing ñu ka. Ya ñu jĕ čiăng ngă. Yuadah, hruê klei Aê Diê blŭ, ñu blŭ klei klă leh. Anăn anei hlăm hdruôm hră Yêrêmi anei. Kdrêč 17 anei, hlăm dua păn anei. Ai tiê mnuih, ƀơ̆ng klei sat ƀai. Sat ƀai. Hlei pô dưi thâo klei anăn. Amâo mâo mnuih amâo thâo, Aê Diê. Knŏng Aê Diê Yêhôwa pô thâo klei anei. Aê Diê Yêhôwa pô thâo anei. Anăn anei hruê anei. Brei drei đăo kơ Aê Diê. Đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist, drei đăo bi sĭt êmĭt. Drei srăng, drei brei đăm hưp ham. Kơ tơdah brei drei khăp tơ̆ng drei, bi pap tơ̆ng drei, ti bi đru tơ̆ng drei. Arăng si ngă yang jhat ngă. Klei mkrưh, klei mgao, klei čŏng ăl, klei nač, klei khăp kơ prăk, klei mđĭ ti pô. Anăn yơh. Amâo ƀiă, anăn bruă yang jhat. Phung đăm amâo dưi mñŭp hlăm ƀuôn ala mtao. Đa lui mô̆, lŏ dôk mô̆, lui ung, duah ung. Amâo dưi nao ƀuôn ala mtao. Ktoh, kčoh, čăm, hlăm asei mlei. Klei tluh, klei ƀô, pơpliă, pơpliă, leh anak mniê, anak êra, amâo čăm tô, amâo čăm juăt, amâo čăm bi hriăm, amâo čăm blang ôh. Snăn. Yua anăn dah, hruê anei, lăn ala anei Aê Diê srăng bi rai yơh. Aê Diê mĭn leh, bi rai hĕ pô kiă kriê anăn, leh anăn Khua Yang srăng hriê. Dơ̆ng. Kiă kriê sa boh thŭn. Anăn ñu pia, mâo kjuh thŭn, klei knap mñai ñu pia, bảy năm đại nạn. Bảy năm đại nạn. Si sa jing. Hruê anei djăp čar ñu jing boh, pô tuh, anei dôk ñu čiăng ngă. Drei mĭn bi dôk anăn. Hruê anei djăp anôk, ƀuôn, klei tlĕ, klei dăp. Klei krưh, klei mgao. Amâo lŏ uêñ kơ amĭ, amâo lŏ uêñ kơ ayŏng, amâo lŏ uêñ kơ ama. Amâo lŏ uêñ kơ găp djuê. Klei čŭt ôh, amâo mâo thâo ŭ ăm guăm ôh. Ơ, mĭn lah. Hruê nao tuč lah. Hruê nao tuč lah, anăn Khua Yang lah. Hruê nao tuč, srăng mâo klei dleh. Srăng mâo klei dleh. Anei hruê anei drei ƀuh ya klei dleh anei. Anei hruê anei lu mnuih amâo đăo kơ Aê Diê. Leh anăn mnuih đăo kơ Aê Diê hruê anei. Đăo. Amâo klei čĭt mĭt kơ đăo, hŏng klei bi mjâo mă, hngah jih klei myang mơ̆ng Aê Diê. Hngah klei myang Aê Diê. Tơdah mâo sa čô mnuih ruă duam, mâo jing mnuih yang jhat ngă, arăng nao wah lač klei hlao, arăng wah lač leh mâo klei dưi, lač digơ̆ ta yao, lač digơ̆ mơ̆ng yang jhat. Yang jhat thâo bi hlao mnuih dih. Yang jhat čĭt čiăng bi hlao mnuih. Ih mâo kpei, ih mâo mnŭ, ih mâo ŭn, ngă yang jhat bơndo lah. Čiăng kăm ak kơ ƀuôn, ak kơ sang. Lah dôk ƀă kpă tring tŏng yơh, tơtlăp, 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 tơtlăp. Anăn yơh. Leh anăn phung sĭn Jrai mơh. Leh bi ngă sang, sang Arăp. Bi mdar jhat yơh. Hai ba yo, hai ba yo. Dung, dung, dung. Rung, rung, rung. Nah. Ih ƀuh yơh, Yuăn thê Yuăn, Êđê thê Êđê, Mi thê Mi, Prăng thê Prăng, ñu mâo anôk kơ ih ƀuh đen jăm thê thê. Yang jhat hĕ pô gai anăn. Leh anăn mngăt ih wa srăng nao hlăm wăt pui. Hruê anei phung đăo drei anei ngă, phung đăo doh jăk. Drei đăo sĭt. Aê Diê ñu ba, ñu lač kơ drei, đăo thê Mi, đăo thê Prăng, đăo thê Phrô. Anei mnêč čiăng ngă, ya anăn, drei đăo drei amâo tui hluê mnuih ôh. Drei tui hluê Aê Diê. Snăn ñu duah mnêč anei, anôk yang jhat anei čiăng ngă, drei čiăng lui kơ mpŭ anei, ya, tui hluê ñu gai. Si ñu blŭ hlăm klei mmuñ ta pơdah čtuh pă pluh năm, êlan tlâo si ngă. Đăm. Knang kơ phung mtao kiă kriê ôh. Tơdah arăng mă ih wa, ih wa ñu srăng luč, ñu srăng wĭt lui. Ƀuh ih lăn, ñu amâo dưi đru ti ôh. Yơh, wa kâo ôh blŭ anăn, jing klei Aê Diê blŭ. Klei mmuñ hđăp anăn. Snăn leh anăn drei ƀuh lu klei rŭng răng. Leh anăn phung năm pŭ, hlăm phung anôk ñu pia Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam, ñu pia thuần túy. Thuần túy djŏ yơh, thuần túy, ƀiădah ƀu djŏ thuần túy tah. Ñu lăm plač pĭt. Jing hĕ thuần ác. Thuần ác. Hơi thuần ác. Knŭk kna gai. Cộng sản gai. Quan ta yua jih yơh gai. Ñu yăm sat jih tơ anăn. Ih thâo mơ̆ knưl dôk hlăm anôk knưl kông pŭ Aê Diê dê ñu gai. Ñu anăn dôk, ñu lăm tô tơ anăn. Djŏ mơh hă? Anăn amâo djŏ. Soh klei dôk ƀiădah dih. Ñu mthua mơh anăn. Ñu čiăng kăm ngăt drei. Nao hlăm ƀuôn pui. Anăn ñu yơh. Bi tluh wĭ khua pô mtô, đa lač kơ dôk anei, đa čhal ti anei, đa săm anei, sĕ ti ih, mâo uyên ih ñă kăn. Bi mdjiê hĭt kơ. Phŏ yang ai thi anăn, kơ yang yên anăn, hriăm kŭk đei čŭ, thĕ mtô lu anăn. Trŭk msar phung yang jhat ñŭk hlăm mô̆ anak ñu, mô̆ anak ñu. Tlĕ piu hŏng arăng. Ngă kơ ung pô. Ƀuh yang jhat ti anăn. Nah, ñu hŏ kơ dih, djiê hĭn anei kơ. Djiê ƀu djŏ klei pĕn, djiê kơ. Ƀu djŏ čăn kơ, lu. Pô, lu čô, lu čô. Phung dôk kơ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Tơdah phung mâo klei doh jăk. Wah lač mâo klei pơham mnuih, leh mâo klei hưn brei. Brei ngă klei kpă. Leh anăn kčŭt tơ phung công an. Yơh mơ̆ drei jing khua pô mtô mơ̆ drei anăn kčŭt kơ arăng, kơ kđeh leh. Tơdah drei mâo mdơ̆ drei jing dôk Aê Diê, drei mâo dưi kơ her kơ arăng, drei mâo dưi kčŭt arăng. Anăn yơh. Drei pap brei anăn yơh. Yơh ôh čiăng drei dôk tơm thŏ, dôk ñu tơgŭp kơ anăn. Tơgŭp kơ anăn. Ñu mâo ăl ôh, leh ngă anei tŭ, ngă tŭ, ñu mâo ăl ôh. Leh dôk ñu lah. Leh dôk kơ mnuih kơ pô doh jăk, klei kpă mnuih dôk. Leh ăl kơ dơ̆. Tui si ñu blŭ hlăm hdruôm hră 2 Timôthê 3:12, 13 si ngă. Hlei pô dôk doh jăk klei kpă mnuih anăn. Arăng thâo bi mŭt yơh. Arăng ngă jhat yơh. Bi phung jhat. Bi phung ai ngăm. Yơh. Jhat hĭn jai. Ñu mplư arăng, arăng ăt mplư ƀuh ñu rei hĭn. Rei hĭn ăt dôk mplư leh klei rŭng arăng săk lăn ala anei. Yơh rei hĭn, rei hriăm. Klei lăn mrâo, dê mrâo, leh anăn jih jang thâo ktlang, jih jang dôk mtuh, prăp miêt bi mblah tal 3. Huĭ snăk lăn ala, jih jang mnuih lăn ala anei. Huĭ êdimi, tơdah drei huĭ drei đăo Aê Diê. Tơdah drei huĭ drei ngă jăk yơh. Tơdah drei huĭ drei kmhal yơh. Rei hĭn djăp anôk ñu mâo sang Aê Diê, leh djăp anôk ñu mâo phung dĭng buăl Aê Diê, hưn brei klei mrâo mrang jăk anei. Čiăng drei kmhal klei soh, čiăng drei lui hĕ êlan soh sat ƀai anăn. Aê Diê lač, hlei pô hưn ñu jing mnuih soh ñu mâo klei čang mơak. Hlei pô mdăp klei soh ñu mâo klei čang mơak ôh. Snăn hĭn, phung djă bruă Aê Diê. Leh, mâo phung doh jăk čĭt tơ. Phung tlĕ piu, phung jum dê, phung ƀơ̆ng ngăn arăng, phung čeh luar arăng, phung anăn djă klei dôk tnap, čăp ñăn. Ƀiădah phung mkăn kơ ñu mâo čăp ñăn ôh, ñu mâo tŭ ư ôh, phung tal ñu mâo. Phung sa ai hŏng phung yuăn klin mâo. Arăng hĭn mâo ti Čư̆ Se. Leh anăn mư̆. Se, se klei anăn djiê leh. Mơi gơ̆, iêu gơ̆, čăm gơ̆. Leh anăn, hruê anei, hruê brei. Ti mơi mư̆ tĭng anăn. Bi mdjiê leh, gơ̆ djiê leh, gơ̆. Gơ̆ leh jing 61 thŭn leh. Nư̆ gơ̆, gơ̆ mâo, nư̆ dôk gơ̆ ngă. Đa ayŏng gơ̆, đa adei gơ̆, gơ̆ blŭ hrăm yơh. Msĕ đa čar Mi, đa čar Thái Lan, đa dôk anei dih. Leh gơ̆ blŭ. Si ñu kăm klei blŭ anăn, yang jhat yơh. Snăn. Anăn kâo ăt mơi bi mdơ̆ jăk Aê Diê, leh ih srăng mă tŭ. Aê Diê srăng pŏk kơ dlô klei mĭn ih, brei ih dôk klei kpă mnuih anăn, ơ jih jang phung đăo drei. Brei David kơ Aê Diê, brei kmhal klei soh yơh, brei tơ ngă djŏ yơh, brei bi đru yơh hdơ̆ng drei. Rei hĭn amĭ drei, ama drei, găp djuê Aê Diê, drei ƀuh hĕ, mâo ƀuh tah. Anei hĭn jăk gơ̆ drei. Anăn brei drei đăo kơ Aê Diê. Đăo kơ Aê Diê, đăm knang kơ mnuih ôh. Đăm knang kơ pô anei, đăm knang pô anei lah. Knang kơ Aê Diê Yêhôwa, pô bi mtlaih drei. Knang Khua Yang Yêsu Krist pô bi mtlaih drei. Khua Yang kâo jing êlan, klei sĭt nik leh klei hdĭp. Mâo pô ti nao kơ Ama, knang kơ kâo. Jih jang mnuih hlăm adiê, ti gŭ tur êsĭ, wăt yang jhat khăng čuôn kơŭt ti anăp Yêsu Krist. Čuôn kơŭt ti anăp Khua Yang. Hlăm Philip kơ 2 êpul leh. Brei dăm êtrăng. Jih jang mnuih hlăm adiê, ti gŭ lăn ala, ti gŭ tui riêk sĭ, srăng čuôn kơŭt ti anăp Khua Yang Yêsu Krist. Wăt yang jhat mơh, srăng čuôn kơŭt. Mơ̆ng anăn jih leh. Khua Yang Yêsu Krist ñu mâo klei dưi. Phung jâo, phung mtâo, phung kơ săk, phung yang čư̆, yang êa ksĭ, lĕ spei mâo klei dưi yơh. Yêsu Krist Nasaret srăng mâo klei dưi sĭt. Haleluya. Kâo bi mĭn čăk ai, čăk kơ jih jang phung drei dôk mơ̆ anei. Amen.